Horas bangso Batak, horas ma di hita saluhutna. Selamat tahun baru ma di hita. Sai tong ma hita diramoti Tuhan, dipasupasu Tuhan. Asa dohonon ma songon hata ni situatua: Nunga mompat talutuk, sega gadugadu, nunga salpu taon na buruk, ro ma taon na imbaru. Asa sinuhat boras pulut binahen tu kadangan, horas hipas ma hita saluhut, tung pe tanganta ndang marsijalangan. Lambok bulung ni suhat, purguk di tonga ni onan, tung pe marhite bion pe hami ro, nunga sahat ma tanganta marsijalangan. Demban do napuran na niatup ni boru ni raja, molo adong pangalahonami na hurang lobi, tasalpuhon ma i sian rohanta. Halak Batak malo marumpasa, halak Manado malo mardansa. Molo adong na sala hubahen hami, asa tasalpuhon ma i sian rohanta. Galagala sitelluk, telluk na mardaguldagul, angka hatanami na hurang lobi, asa denggan ma hita marsiapulapulan. Asa timbo Dolok Martimbang hatubuan ni simarhorahora, Amanta Debata do na martua na di ginjang, ditumpak ma hita gabe, luhut ma laos mamora. Pir haraton pining, tonggi haraton tobu, horas tondi madingin, pir tondi matogu, Tuhanta Jesus ma na mangiringiring, Amanta Debata ma na manogunogu. Asa napuran tanotano rangging marsiranggoman, molo tung badanta pe padaodao, alai tondinta hot ma tongtong marsigomgoman. Asa tio aek ni sumur, ganjang aek ni bondar, luhut ma tong hita siganjang umur, jala sitorop pinompar. Palti bulung ni siala, lomak bulung ni ompuompu, manumpak ma Amanta na martua Debata, dapot ma na niluanta, jumpang na nijalahanta, jala manghorasi ma sahala ni daompung. Pir ma pongki, bahulbahul ma pansalongan, pir ma tondinta, lujuluju ma nang angka pansamotan. Emma tutu. Selamat tahun baru ma di hita saluhutna. Tuhanta ma na mamasumasu. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Horas, horas, horas.